Ам бистиң хоочун башкывыс, алдарлыг башкывыс чүгле башкылап ажылдаанындан аңгыда, ам бодунуң эрткен үелеринге хамаарыштыр номнарны база бижип турар. Ынчангаш бо сөөлгү үндүрген ному «Ак баштыгларның алдын үжези» деп номда база херээжен кижиниң эдилелиниң дугайында элээн база делгереңгей тайылбырлап бижээн. Ынчангаштың ооң дугайында база сонуургап, хүндүлүг башкывыстан чугаалап бээрин дилээр бис бе? Ынчангаш, башкы, силерге бо «Ак баштыгларның алдын үжези» номда херээжен кижиниң эдилелиниң дугайында элээн база бижээн-дир силер. Ынчангаш ону биске келе ана делгереңгей-ле тайылбырлап берип көрүңерем. Ийе, чаа. Ам мынчаарга бо ам шынап-ла херээжен кижи дээрге ам амыдыралдың ам база бир шынап-ла кол, арга чок кол, дем бо черин болза ээлеп чоруур боор чүве-дир, кайы-даа шагда, ам шаандагы-даа шагда, ам бо-даа үеде болза херээжен кижиден черле амыдырал черле дыка-ла хамааржыр боор аан. Ол амыдырал-чуртталга, ону ам черле барык ам кижи бүрүзү ону билир. Ам ынчап кээрге, мен ам борта бо чамдык ындыг хан бо херээжен улустар хан бо база ужур болзам, херээжен улус дугайында дээрге бистиң чогаалчыларывыс, шүлүкчүлеривис, кайы-даа нацияның ол кончуг улуг классиктиг чогаалдардан эгелээш, ам че ханам Пушкин, Лермонтов болгаш Толстой дээштиң, че бистерниң боттарывыстың доолу Степан Агбаанович Сарыг-оол болгаш, че оон ыңай-даа өске улуг-улуг доо Салим Сазыгович Сүрүң-оол дээш, че Александр Даржай дээш, бо шак бо бо бистиң чогаалчыларывыстың ол чогаалдарын номчуй бээривиске-ле дээрге, ам анда авазының дугайында та чеже ана кандыг-кандыг солун дем ындыг чүүлдерни болза тураскаадып бижээн боор. Ам оон аңгыда ам бо ылаңгыя дем аныяк херээжен кыс уругларның овур-хевирин дээрге дыка чараш, онзагай чараш чечен кылдыр ында тайылбырлап көргүзүп каан боор аан. Хөй кезиинде-ле мындыг дем бо, ол кыс уругнуң чараш сынын болза чойган дег сынныг дээш дөмейлеп каан боор, а карактарын болза чодураа дег кара карактарлыг деп-даа чуруп каан боор. Оон ыңай дээрге ай-хүн херелдиг, алдын даңгына дээштиң суг шак ындыг кончуг эки ындыг чымчак сеткилдиг чараш уругларны мындыг кончуг улуг чараш деңнелгелер-биле бистиң бо чогаалчыларывыс бижээн боор аан. Шак мындыг улуг ындыг чараш деңнелгелерни дыңнап чоруур херээжен улус-тур бис. Ам ынчап кээрге чамдык херээжен улустар ам кайгамчык ол ындыг ол шоолуг дем каасталга чүве шоолуг херекке албас, ону дем бодунга эдилевес, ол ындыг улустар база аравыста бар боор аан. Но хөй кезиинде-ле ханам херээжен кижи черле колдуунда ам черле каасталгага ынак бооп турар, хөй кезиинде, ана аразында, аразында чүгле ийи-чаңгыс кижилер ындыг чүве дийин. Ам ынчап кээрге тываларның черле шаандан тура дем бо чугаалап кээрге болзам, мөңгүнге черле кончуг ынак, ол мөңгүн эдилээн уругнуң холу арыг боор дээр. Мөңгүн эдилээн уругнуң сеткили арыг, чымчак дээр. Мөңгүн эдилээн уругнуң ылаңгыя иштелип-саатталы бергеш, ол караа чырып, божуп аарып эзин чиик боор деп. Шак мынчаар болза чугаалаар кижилер мындыг турган. Ам ынчангаштың ам аргалыг-ла болза черле бо херээжен кижи деп кижи болза черле бо каасталгазын черле кедип чоруур болза эки. Ам мен ам бола хан чугааларым аразынга черле бо амыдыралга-даа таварышкан, оон ыңай номчаан-даа чүүлдеримден черле ындыг чүүлдерни болза база киире бээр кижи-дир мен. Ам бир ындыг ырас чугаа номчаан-дыр мен, харын ам кайгамчыктыг бооп турар аан. Ам бир ындыг херээжен кижиниң болзам дың кара чаңгыс оглу болза черле канчаар-даа аажок бергедеп аарый берген. Хеп-ле хенертен ол черле канчаар-даа аажок. Ана хол-буду сарбаңайнып, дырбаңайнып, хөөкүй дээрге шуут ана манчап тургаш, ол ам ана авайлап-авайлап тургаш ам манчаар-дыр ол, туу оранче аъттанып чоруй барган. Ам ооң сөөлүнде ам дем бо ада-иези ам ол оглунуң сөөлгү чоруун кылдырып, хонуун кыстып чүвелеп көөрге, ам дем ол хам кижи болза чугаалаан-дыр. Ана ат-даа болган бо чоруксаваан, ынча маңаа чарып че ам аныяк кижи-дир, чаш кижи-дир, ам ынчангаш чоруксавайн турганын-даа арга чок, шын кижи-дир. Ам чүгле авамга, авам ана кандыг-бир каасталгадан кедип чораан бооргай деп, мынчап хөлчок хомудап чугаалап турар кижи-дир дээн-дир. Ам кажан бо чүвелер мени алыр дээштиң халчып кээр орта, шуут ана авамның ана сыргазындан барып халбактаныптайн, сыргазының артынга сыңныптайн дээштиң. Ам халып барып авамның кулаанга чеде бээрге, авамның кулаанда сырга-даа чок болду. Халып баргаштың авамның билээнде билектээжинден барып туттунуптайн, артынга чаштыныптайн дээримге, авамның билээнде билектээш-даа чок болду. Ам оода холунда чүстүктериниң ооргазынга, чүстүктеринге барып дем бо чаштыныптайн, туттунуптайн дээримге, авамның холунда чүстүктер-даа чок болду. Ам ынчангаштың ана оода кандыг-бир каасталгадан кедип чораан боорун кай, авай. Ол бир эвес ынчаар кедип чораан болзуңза, мен орта ылдыртынып чыдып каар турган кижи-дир мен деп, оглу болза шак мынчаар чугаалаан болган-дыр. Ам ынчангаштың ам бо аныяк өскенге бо черле хан херээжен кижи бүрүзү черле ажы-төлдүг кижи. Ам чүгле ажы-төлүңер чейде улгады берген болза, уйнуктарывыс бар болгай. Уйнуктарывыстың ажы-төлү, ачыларывыс бар болгай. Ам ол олар дээштиң бис ам черле яалба черле бо оода сыргаларлыг, оода чүстүктүг, мындыг ол черле каасталганы, ам чүгле ханам каасталганы ханам чугааладым шей. Черле ынчаш каасталга база херээжен кижини хевир киирер. Ам ол кижиге болза черле база бир ындыг үнелиг бооп турар. Үнелиг боорундан аңгыда ам көрем ажы-төлүнге камгалал шей. Ава кижиниң каасталгазы ажы-төлүнге камгалал боор чүве-дир. Ам ынчангаш шак ол каасталганы черле кедип чоруур болза эки. Ам оон аңгыда аргалыг-ла болза херээжен кижи бодунга ам тып алыр болза, колдуунда тос эртине, тос эртинени черле шаанда колдуунда ындыг шыырак дээн кижилер тос эртинени тозалдырзын безин эдилеп чораан чүве-дир ийин. Өөнге тудуп чоруур аан. Аптара иштинге суп алгаш чоруурга, ол тос эртинениң ол үнези, ооң дем ол сеңээ бээр күжү, ол чеже-даа дуу муңгаш чер иштинде чыдар болза, ол чон, ол өгнүң ол улузун болза камгалап, ол бодунуң күш-шыдалын берип турар боор. Мындыг чүве-дир. Ам ынчап кээрге, ам ол тос эртинеге болза ам чүлер хамааржыр-дыр ам? Алдын, алдынны болза база кедип чоруурувус эки-дир. Мөңгүн бар-дыр, ам албан кедер, ам шуру бар-дыр, ам дээштиң, ийе, ооң соонда ам чес бар-дыр бо, чес дээрге бо-ла-дыр бо ам, ам бо чес бар-дыр, бо алдын бар-дыр, мөңгүн бар-дыр, а бо мөңгүннүң ортузунда бо шуру бар-дыр, ам көк даш бар-дыр бо, көк даш бо, база бо мынчалдыр ам мында болза кедип, чүвелеп бо кедип алган чоруурум бо-дур дээштиң. Че, харын ам, оон аңгыда ам каң бар-дыр. Ам каң болза ам колдуунда-ла эр улус ол черле ам каңдан кылган бижектиг боор. Каң бижектиг эр кижиже белен-селен багай чүвези халдай албас боор чүве-дир. Муңгаранчыг быжыг металл боор, ам ол дээрге артында тос эртинениң бирээзиниң санында кирип турар боор. Мындыг. Ам ынчангаш ам черле шаанда ам кончуг байлар ол уругларын өглээр деп барганда, уруунга болза ам дем ол ам колдуунда харын ам дем ол оглунуң ада-иези келин айтырар деп барганда, ам ол кунчуу болур ужурлуг херээжен кижи ам ол келин болур уругга чаваганы болза соктуртуп аар турган чүве-дир ийин. Ам бо мээң ам бо чүве дээрге шагда бо совет үеде-ле кылган чүве-дир ийин бо ам. Мен ол үеде безин көңгүс аныяк чораан мен, ам чаа-ла харын ам 48, 50 хар чаа ажып чораан үем. Ам бо шак бо колдуунда бо мооң бо үстүнде турар бо мону болза колдуунда арыг мөңгүнден кылдырып турган. А бо дээрге ам шаандагы совет үеде 1 ашка-дыр бо. Ол 1 ашка мөңгүн холумактыг. Мында мөңгүн холумактыг 1 ашка-дыр. Ам мону мынчалдыр ол мээң бо кончуг ындыг дарган дуңмаларым бар. Дуу ол Ак-Довуракта Постоянныйда чурттап чоруур оолдар. Мээң бо кедип алган орар бо-ла бо сырга-сарга, бо өлчей удазынныг бо чүстүк-частык, бо чүүлдер, бо мында харын ам ол дем ол хамык чүүлдерим болза шупту-шупту мөңгүнден кылган. Бо дуңмаларымның, ол дуңмаларым Хомушку Олег Кадыг-оолович, Хомушку Өпей-оол Кадыг-оолович деп мындыг алышкылар бар. Бо оолдарның кылып турган чүвелери-дир бо. Ам ынчаар орта, ооң соонда ам дем ол кончуг бай-шыырак улустар болза ам бо колдуунда бо чинчиге ол тос эртинени барымдаалап, а ол тос эртинени маңаа кожуптар турган. Ам ынчаар орта ам оон бо чавага дээрге, ам ёзулуг чавага дээрге, ам бо дээрге харын ам мында дыка узун-азын кылдыр кылып каан боор. Ам ана шуут ана тударга безин аар-ууру хөлчок болур ужурлуг. А мында чүү, бистиң ам бо харын ол совет үеде чүвелеп каан чинчилер-дир ийин бо, ам ана ынчаар өттүндүр кылган аан. А мону болза Потаповтуң номундан шуут узун дурту каш, доора дурту каш деп чүвени херек кырында шуут мен номчуп тургаш, көрүп тургаш, ол ынчаар кылган улус мону. Бо мөңгүн холумактыг, шак мынчалдыр. Ийе, бо база бир мен ам кандыг-бир ындыг улуг байырлалдарда ам мыя ол чажымга мону база кады өрүп, дуу ол өске идик-хевим кеткештиң, харын мынчаар база ол бо конкурстарга-даа киржип чоруур мындыг-ла кижи-дир мен. Кожамыктап-даа чоруур-ла мен. Ийе, мындыг. Да, моон аңгыда черле харын ам бажың-балгадыңга мындыг бо, бо болза ам аметист деп даш-тыр бо. А мону бо Якутиядан садып алган кижи мен. Ам ана тударга аар-ууру хөлчок, ёзулуг ана даш. Ийе. Хөлчок ам. А бо болза ам бо ёзулуг бо янтарь. Ам дем ол ылаңгыя боостаа-бааста аарып, дем ол чүвелей бергенде, ол зобту мырыңай эдип каар. Бо даже зобту мырыңай шуут эдип каар. Мону, че, а бо болза дем арыглаттынмаан янтарь деп чүве-дир бо, арыглаттынмаан. Ана көңгүс неочищенный дээр. Ам арыглаттынмаан, чок, кончуг ындыг ана бойдустан хевээр келген. Ана чүгле үттеп каан боордан башка. Ам шынында янтарь болза дээр ана. Арыглап каан янтарь биле арыглатпаан янтарьның ам ылгалы. Ам ылгалы мында бо, ийе. Бо янтарь күштүг болуп тур. Бо янтарь күштүг болуп тур. Чүге дээрге ам боду. Ийе, ам дем арыглап каан чүве. Кандыг-даа янзы-бүрү химиктиг мындыг савалар, ийе, кылбаан. Ийе. Чүгле боду ол. А мону арыглап каан болза, бо чүвең ана кылагар болур. Ийе. Ана кылагар болгаштың ам шуут ана харын көөрүңге чаражы аттыг аан. Ам бо ам ынчаар көөрүңге шоолуг чараш эвес-тир бе ана. Ана бүлүртүң-балыртың ышкаш аан. Но ынчалза-даа ам бо чүвең ам үнези улуг болуп турар. Ам ынчангаш ам ону ам арга чок дем ол ындыг чүвелерде ам бо янтарь болза черле кижиге кончуг ындыг база немере күштү берип турар чүве-дир ийин бо. Ындыг, ам оон аңгыда харын бистиң шаанда тывалар болза ам херээжен улус каасталга кылдыр колдуунда бо чес билектээшти болза кончуг кедип чораан, улуг назылыг кижилер. Ам чес кижиге кандыг дуза бээр дээрге, ам билдингир, куяң, бир талазында куяң тургуспас дээр. Холга куяң тургуспас, бо чести кедип чоруурга болза ам кончуг эки боор. А мен ана мынчаан санап бээримге, чүгле мен холумда ам беш эртине мында менде бар болуп тур, көрүңер даан. Беш эртинени мында кедип алган орар. Мындыг. Ам ынчангаш ам бо черле ам бо каасталганы харын бо херээжен улустар, аныяк-өскен черле боттарын ынчаан кедип. Ам бо шаг дээрге магалыг шаг шей. Ана чүгле харын ам ана туралаан аайы-биле-ле баргаш, ана канчаар чүнү-даа садып аар, чүнү-даа аваар дээр болзуңза, ам ана чайлыг барып ол садып аар, мындыг-ла-дыр лаа. Садып алгаш ам ону ынчаан эдилеп, дем ол ажы-төлүнге, уруг-дарыынга-даа болза ынчалдыр харын арттырып чүүлеп чоруур. Мындыг-ла-дыр бо каасталга талазы-биле. Ам улуг ам өгбеңерниң дем улуг чугаазын, то есть өгбеңерниң бо чагыын, аныяк-өскен, ылаңгыя кыстарым. Ийе, ам алызында кыс кижи дээрге-ле ам дөмей-ле ажы-төлдүг болу бээр, дөмей-ле өг-баштыг болу бээр. Алызында баргаш силер ам ийе ам ол келин болур, чаавазы болур, кунчуу болур, оон авазы болур, оон соонда кырган-авазы, оон а мен ышкаш ол өгбе кырган-авай суг апаар чүве дийин. Ол дээрге ам уйнуктарның ажы-төлүн ам көре бээрге, ам өгбе кырган-авай, ачыларын азырай бээрге. Мындыг, ам ынчангаш бо черле ындыг каасталганы черле кедип чоруңар деп мээң чагыым мындыг-ла-дыр, кыстарым. Өг-бүлениң эң-не, өг-бүледе эң-не ыдыктыг, буянныг кижилерниң бирээзи ам, эң-не буянныг кижи ам өг-бүледе херээжен кижи. Ол херээжен кижиниң ам ол аъш-чеми, одагны, отту херээжен кижи, дөгерезин ол кижи болза ам ээлеп турар. Ол кижи ол буянны от дамчыштыр, бодунуң бо ап эдилеп чоруур эдилелин таварыштыр бүдүн өг-бүлениң кежигүннеринге ынчаан хайырлап турар деп ынчаан билдим мен. Оон ыңай ам херээжен кижи, дем силерниң чугаалааныңар, ол кижи албан бодунуң тос эртинелиг каасталгаларын тудуп чоруур болза, ол база бүгү ажы-төлүнүң ажы-төлүнүң ажы-төлүн камгалап-кадагалап чоруур дээрзин бо каасталгалар бадыткап турар ышкаш. Ам оон соонда бир кайгамчык төөгү аан. Мен бо чүү чугаалаарга, бо ындыг чүве ийин, бо 80 арттың кырында туруп алган кижи ындыг чүве ийин. Ам бо шак бо мону кылып каан төөгүнү, бо ындыг аан. Кайгамчык чүве болган. Шивилиг аржаанга аржааннап чеде берген бис аан. Оон ам ол мен аржаандан аржаан ап алгаштың-на, оон ам дуу хем, майгынывыс хем иштинге. Оон чоруп орарымга-ла, ында бир дыт бертии талазынга караам уунга база чүве кылаш дээр аан. Ам бо кандаай чоор дээштиң, ам бо ана чүве хумуңум салып кааштың халып баарымга, ында чүве кылаңайнып чыдар. Бичии эжиптеримге, чүнүң чүве ийин аан. Мындыг дем бо дыка улуг, бо ады чүү ийик, улуг, ам кылыны дээрге чок кылын. Ол шаандагы ана ындыг ол мөңгүн дем бо чүген какпаа болган дийин. Мындыг какпак болган аан. Ам ону мынчаан өрү тыртып эккээримге, ол мындыг какпактың ишти довурак, а довурактың кыры шуут ында чиңгистели берген, бичии муңгаранчыг хоюг чиңгистели берген болган аан. Анаа мындыг ана хоюг, ана дыка чараш ында хоюг чиңгис болу берген аан. А мындыг, оон ам ону ап алгаш, ой, ана ол хевээр-ле тудуп алгаш, ол майгынга келгеш, ам дем мындыг башкы дуңмам турган, Хомушку Дарья Картып-ооловна, ам дем бо шевер дуңмаларымның кады төрээн угбазы дийин, башкы, ол Ак-Довуракка башкылап чораан кижи, эге класстар башкызы. Ам ол дуңмамга дораан-на көргүстүм: «Бо көрем даан, че, бо кандыг мындыг чүве тып алдым» дээримге, оон ам дем ол довураан кактап каапкаштың, оон ап чораан дем мындыг хой кежи чоорганга-ла, чоорган дүгүнге ам ана кээп дүрбүптү-ле, ол чүвени дүрбүп-дарбып, мынчаптарга, ана шуут кылаңайны берген. Ол шак ол мөңгүн деп бо шаандагы арыг ак мөңгүн бо шей. Ам ол мөңгүнден ол шевер дуңмам ол Хомушку Өпей-оол Картып-оолович бо моозун дем ол кызыл рубин, база эртине даш дийин бо, кызыл рубинден кылгаштың, ам бо оларның бо кылып кааны бо шей. Ам бо шынап-ла мынчаар алырга, бо бүдүн Тывада мындыг чүстүктүг кижи чок. Бо чаңгыс борбак экземпляр-дыр бо. Моон ыңай мындыг чүстүктүг. А ол дээш база бичии мактанып-даа каап болур мен, шынап-ла чаңгыс экземпляр. Мооң ам кайда-даа мооң эжи чок. Мындыг чүве-дир. Ынчангаш ам дем ол ындыг аан холу-биле чүве кылып чоруур дарган улусту черле хүндүлээр. Ол улустуң кылган чүвезин черле аргалыг-ла болза, черле ону кончуг ынчаар ол хүндүлеп, ынчаан кедип чүүлеп чоруур болза эки аан. Бо ам бо ёзулуг бо дуңмаларым ол мээң ол тып каан ол мөңгүнден мындыг дем ол чүстүктү болза кылып каан олар. Ийе. А бо чаваганы кыс уруун айтырып турарда авазы уруунга: «Ол кежээ сен ам сени улуска айтырарга, дилээрге берип тур бис» дээштиң, бодунуң чавагазын чешкеш, уруунга баглап бээр деп дыңнаан мен. Ону дораан чугаалап бергерем. Авазы уруунга баглап бээр деп бе? Ийе, авазы уруунга. А бо чүве дээрге база элдеп, бо сөөлгү үеде шуут база арай ындыг ол шала маргыштыг апарган ам. Ам чамдык улус болза ол уруун берип турар кижи, авазы дем бо ол чаваганы кылыр деп база турар. А бир чамдыктары болза ам ол уругну ап турар кунчуу кижи, уругнуң холун дилеп турар кунчуу кижи болза, ол чаваганы кылгаш, келинин хүлээп алыр. Ам ынчан ам ол кажан ол чаваганы ам дем уругга араганы кудуп турган үеде харын ам, бис ынча дээр бис, ам чамдык ам арга болза ол арага деп сөстү ажыглавас деп турар бис ам, ам черле шагдан тура база чедип келгени база аттыг болуп турар. Ам ынчап бээрге уруг дилеп келгештиң, ам ол кунчуу кижи ол дем бо ол оглунга ам ол уругну ап турар болганда, кунчуу кижи баглаар. Ам ындыг турган, ам бо сөөлзүредир харын ынчап база барган, ам авалары боттары база ынчап кылып, чамдык улустар ана дугуржуп алгаштың, иелээ харын ам садып аар чүвени иелээ иденге-даа мынчаар кылып-даа турар апарган чүве-дир. Черле чежен дыка-ла хөй чүве дийин, ам чаңгыс аайлаар болза база эки апарган мындыг чүве дийин бо. Колдуунда ужур болза харын ол келин ап турар кунчуу кижи ол чаваганы соктурар. Оон ам шуут ёзулуг шын, мээң бо чүвем безин ёзулуг чавага эвес дийин бо. Бо дээрге ана харын ол ана, ол Потапов ам Тывага чорааш ам, кончуг улуг эртемденниң ана кылып чуруп кааны ол-дур ам. Ам бо харын бо дурту-биле бо чүвең шын боор дийин. Анаа ол ында размерин айтып каан. Ол кижи шаандагы чаваганы көргештиң, хемчээп алган дийин. Хемчээп тургаш, бо чүвени мен база ол Потаповтуң номун бергеш, ол дуңмаларымга бээримге, шак ынчаар кылган ол турган ам бо. Мооң мозу шын болуп тур. А бо талада мында меге боор дийин бо. Анаа өттүнүп каан чүве дийин, өттүнүп каан. Ужуктай салган бо ужу арыг мөңгүн. Ийе. Болгаштың. Ийе. Ол хемчээ ол болуп тур шээ-дээ. Ам бо мооң узун дурту болгаш доора дурту. Ам бо хемчээли ол Потаповтуң номунда шуут. Ол эртемден ам боду шаандагы ол ылап шын чаваганы көргеш, хемчээп тургаш кылып каан. Ооң ол бо чогум шын боор аан. А мынаар озу болза ам чогум шын эвес. А ынчап бээрге ам колдуунда бо чаа, бо чоокта чаа база бо Ээрбектен бе улус келди ийин. Бир оол келди база, авазы-биле кады келдилер, меңээ келдилер. А ынчап бээрге, келин алыр бис ам, бо мындыг деп, дем бо чүү, банкыдан ындыг мөңгүн садып алган. Банкының мөңгүнүн садып алган. Шуут ол мөңгүн өртээ дээрге шуут оранчок, 18 муң ашка-биле ол мөңгүн садып алган чорду. Ам ону силерниң ындыг дуңмаларыңар бар дээр-дир, оон черле силер бо чавага дугайын дээр. А мен көргүзүп бердим ону харын бо чүвени. Ийе, бо хемчээли шуут мындыг болур. Шак-ла мындыг хевирлиг кылдыр кылып боор силер деп, кылдырар силер. А бо өске ам март ам эртине даштар ужур олуртур дээрге, чок, шуут ажырбас, эртине даштарны база садар бис деп. Адагылап бердим. Адап бээримге, оон улустар ол ёзулуг шын чаваганы кылган улустар ам ол ийин. Ам ону кылдырар дээрге мээң ол дуңмаларым оолдарның көңгүс чайы чок болу берген, бир ындыг база бир мөөрейге киржир, кандыг, ынчап баар орта, бо мында бистиң Кызылда база Тыва төпте ажылдап чоруур Айдыс дээр оол бар чорду але. Ийе, Айдыс. Ол Айдысты харын ол айтып берген бис, ам ону орта кылдыртып алганнар чорду. Оон мен ынчап ордум ийин, ол келин уругнуң аас-кежиин, ол-даа чаңгыс ол банкыдан алган мөңгүнү безин ам ындыг аар өртек-биле, оон бо эртине даштарны ам кожуптар, оон бо адаанда бо бо дем бо чоолбургай бо кончуг кара ол чүвени ам кожуптар, озун мынаар. Чалаа-кара. Ийе, ол чалаа-каразын мынаар озун бадырыптарга, чогум чалаа-кара база өске ол дийин. Ам ону көрдүм, бо кара салбак. Ам кара салбаан мынаар бадырыптарга, шуут ана ат болган чүве-дир. Кончуг-даа аас-кежиктиг ам, ана ат болган буянныг төл-дүр деп харын мен ынчап, бо чаа болза биске маа келгеш чоруй бардылар. Ийе, оон озун харын ол чаваан кылдырып алган. Кылдырып алдывыс деп. Ол. Ийе. Черле чаңгыс аайландырар болза эки чүве харын ам. Авазы уруунуң чаңгыс кылдыр чоруур чажын чара дырааш, ийи чаргаш. Харын чогум чамдык улустар ам хүлээп ап турар таладан ол оолдуң чаавазы, уругнуң бир талазындан уругнуң-даа чаавазы, улустары чаавалары өрээш, ийи кылдыр өрээш, чаңгыс чаваганы баглаар, чаңгыс чаваганы баглаарда авазындан салгал дамчып келген чавага боор дээн Монгуш Борахович, чаңгыс бир черде номчаан мен, тутчуп турар. Ам харын ам ол чүве ында аза ам. Чаңгыс аайландыр. Чаа, ам колдуунда харын ам шуут ам ашакка барган кижи ам ол боду-биле ашаа деп ийи кижини санаар. Ынчан кажан ам албан ийи чара өрүүр. Ам ийи чара өрүүр. Биле боор силер дээш. Ийе. Чаңгыс чаваганы тутуштуруп, ийи чажын чаңгыс чаваганы. Ийе. Ол дем бо дүгдээшкин безинде ынчап баар болур. Дүгдээшкинни база устаар. Ону база бир вообще бир өске тема дээн. Шуут өске тема апаар. Ам анаа бо каасталга талазы-биле болза, ам бо боларда безин ынчаар мындыг, оон аңгыда ам черле база солун чүүлдер база бар, бар боор ам. Улус-чон ону база боттары немей ынчаар кылып чөлей бээр черле. Черле каасталганы кедип чоруур херээжен кижи. Ийе. Ынчап кээрге, анаа ынчан түңнеп кээривиске, херээжен кижиниң каасталгалары ол кижиниң өг-бүлезиниң, ажы-төлүнүң, алган өөнүң ээзиниң, дөгерезиниң салым-хуузу шак ол херээжен кижиниң кедип чоруур каасталгаларында болуп бээр ышкажыл. Ийе, камгалал. Ол камгалал. Ол улуг камгалал. Ол херээжен кижи ол каасталгаларын кедип алгаш чоруурга, ол кижи бүдүн өг-бүлезиниң кежигүннерин шуптузун камгалап чоруур дээн деп ынчаар, ынчаар база черле болду, ынчаар билип ап, черле ынчангаш ам ол каасталгалыг чоруур деп чүве биле. Ам дем легенданы, ол тоолчургу чугааны көрүңер даан, кээргенчиин көрүңер даан, шуут ам. Ам ынчангаш ам бо бүгүнү черле ынчаар ам көөр болза эки. Валентина Васильевна, бо бистиң төөгүден алырга, бистиң тывалар бо салааларны дыка база тускай ыдыктап турар, тускай боттарының хүлээлгелери бар болуп турар. Ынчап кээрге силерниң бо херээжен кижиниң каасталгазынга хамаарыштыр бо салааларның ужур-утказы кандыг болур чүвел? Ам ийе, ол кончуг шын айтырыг-дыр. Ынчаарга шынап-ла бо бистерниң тыва чон ам шаг-төөгүден тура бо 10 салаазын уруг-дарыг кижизидилгеде безин ам боларны кончуг шын ажыглап чораан болдур ийин. Ам салаа бүрүзү аттарлыг-ла болгай. Ийе, тускай аттарлыг, ийе. Ийе, ам ол Матпаадыр, Бажы-Курлуг, Ортаа-Мерген, Уваа-Шээжең, Бичии-Мөөмей. Бо, көр даан, шупту аттарлыг бо салаалар. Ам ынчангаш уругларын оон ынчалдыр, ам артында, көр даан, ам ол кайы салаа чүнү кылырын база анда шупту чугаалап турар анда. Ам оон аңгыда анаа бо херээжен кижиниң каасталгазынга хамаарыштыр алыр болза, ам бо бистиң черле кайда кандыг-даа эр, херээжен-даа улусту көөрге, бо солагай талакы холдуң дөрт дугаар салаазы болза кончуг шевергин, ындыг ол чараш, дорт, каас, ындыг болуп турар ам бо дөрт дугаар салаа. Ам бо салааның ол ындыг болуп турары болза база бир янзы. Бо болза өскелиг болуп турар. Ам чүге өскелигил дээрге, ам бо салаа мындыг боду хевири чараш ындыг болгаштың, ам шак бо салаадан кижиниң аксының кежии ага бээр чүве ышкажыл. Ага берип болур. Ам ынчангаш ам ону мындыг чүве болбазын деп бодаар болза, ам мээң аксым кежии бодум-биле чорзун, ажы-төлүм-биле артсын деп, арат-чонум-биле аксым кежии-биле үлежип чоруйн деп, шак ындыг бодалдыг чоруур болза, ам бо дөрт дугаар салаа болза куруг чорбас. Кезээде бо мындыг чүстүктү бо дөрт дугаар салаага суктунуп алган чоруур. Ам бо мону, каасталганы маңаа суп аарыңга, ам бо кижиниң аксының кежиин бо кижиниң чүстүү дозуп чыдып каар. Мындыг. Ынчангаш ол дем каасталгага хамаарыштыр. Херээжен кижиниң каасталгаларының аразында ынчаар херээжен кижиге албан бо салаага бир билзек чоруур болза. Ол ийе, бир-ле чүстүк, билзээн суп алган чоруур болза эки. Ол черле ам база шаг-төөгүден ону база дем бистиң тывалар ам ону сагып чораан. Ам эртен даң бажында кижи анаа чаа-ла удуп, оттуп чыдарга, авазын дыңнаарга, анда хамык аяк-шынаан чуган турар аан. Ам ол холдарында мөңгүн чүстүктерлиг болгаштың, артында ол чүстүктери аяк-шынакты чуурга шыңгыртайнып, бир ындыг ол аялга шуут мээң кулаамда ол ынчаар артып калган. Ол авамның холунда чүстүктер ол аяк-шынакты чуурга анда шыңгыртайнып, кыңгыртайнып турар, ол чүве дыка чараш ийин. Бир янзы.